करूं, फिर बाद में धोई लाकांगा। काकी, आपणे पाणी ढोरांगा तो कोई बक्के तो नी गा? का वाते बक्केगा नानी? पया दई रा न फेर पाणी ढोर रा। कोई वना पैसा थोड़ी ढोर रा है। ए पाणी काई सरपंच साहब ती पूछीन ढोर रा। आयो भाभी, पाणी के पेड़ पे लटकी रुको है जो अतरू पाणी ढोर रा थे? पेला ही तो लोका कन पीवान पाणी कोनी, थे अतरू ढोर रा, कई वेगा फेर? हाँ? तू कुण है मन केवा वारो? पैसा भर रा मैं पंचायत में, सरपंच ती पूछी ना पेला तू। भाभी, पैसा तो मैं भी भर रा, पर मैं अतरू पाणी ढोर रा? मां घरे देख लो, क्या भी टपकू पाणी ढुळ्तू हुए तो। तो थे पैसा टेम ती भरता होगा, तो नल आता वेगा। पया टेम ती भरो कोनी, नल क्या ती आवे? हाँ? भाभी, पैसा रो घमंड मत बताड़ो माणा ने। पैसा तो माणकन भी खूब है, पर माणा ना आवे पाणी वंसारता। जन दन पाणी नी वेगा नी, वन दन मरी जाओगा थे। जन दन पाणी किल्लत पड़ेगा नी, वन दन देखी जाए। आज मत को माने, आज पैसा दे रा मैं। भाभी, थे पैसा भर रा नी, वा बात मु मान रो, पर अतरू पाणी मत ढोरो। कंदन नी वेगा नी, वन दन पीवान काम देगा यो। अरे यार, थे मातू मत खाओ, पाणी खत्म हो जाएगा नी, तो जावरे RO कन ती मंगाड़ लांगा। कई एकर, ई टैंक रा पाणी नी पियां मैं, ई तो ढोरवा वाते, पीवा वाते पाणी अलग ती आवे। थान हरका गरीब लोग पीवे टैंक रू पाणी, मैं RO रू पाणी पियां, ने यो पाणी जो आवे, यो तो ढोरवा वाते रेवे। पर भाभी, अतरू पाणी मत वगाड़ो। ए, तू जा यार, तू सरपंच ने बुलावा दे मने, रुक, फोन करवा दे सरपंच साहब ने। हाँ सरपंच साहब, हाँ, मु कांताबाई बोल री। अरे यार, थे यां मां घर आड़ी आओ यार। अरे यार, एक मातू खाई रो, एक लोक मारू। पाणी ढोर रा, पाणी ढोर रा। दिमाग खराब करी दो, आको दन वई गयो। हाँ, वा ठीक, जल्दी आई जाओ। तू रुकी जा, बस सरपंच साहब आई रहा है, थन भी समझाड़ेगा। हाँ भाभी, का वाते फोन कर्यो तो? अरे सरपंच साहब, यो जो आदमी है नी, तो कदी रू मातू खाई रो यार, पाणी कम ढोरो, पाणी कम ढोरो। अबे मैं पया दई रहा थाने, पाणी नी ढोरांगा, कई करांगा? अबे ओटलो है नी, नी धोवा नी तो लाल सट वई जावे, हांजे काई पे बा फेर, लाइट चल जावे तो। का रे भाई, थारे कई दिक्कत वई री? अरे सरपंच साहब, ई भाभी अतरू पाणी ढोर रा नी, मान लो काले मोटर खराब वई गी, तो पाणी खत्म वई गी, गाम में पाणी भी नी आगा, ने अगर पाणी किल्लत आई गी तो पाणी कई पियांगा आपणे? अणती मु ना कई रो, पाणी अतरू मत ढोरो। अरे भाई, आपणे कई नी केणू, वा वणा री समस्या है। अबा ढोर रा नी, ढोरवा दे। जन दन किल्लत पड़ेगा नी, था घरे पाणी है, मां घरे पाणी है, मु भी अतरू पाणी नी ढोरू। घणू ढोर राख्यू आन्या पाणी। अरे सरपंच साहब, मु भी न्यू ज कही रो कि अगर पाणी गाम में खत्म वई गयो है, तो कई करेगा लोग, कई पीवेगा? तो थे न्यू को, हमजाड़ो अणा ने। वी का हमजाड़ेगा? मैं पया दई रहा, 2000 रुपया महीनो भर रहा, कई न्यू ज थोड़ी भर रहा कई। भाभी, थे ढोरो, काल री गत काले देखी जागा। चाल दादा, तू भी था घरे जा। मु तो भाभी थाना आज भी हमजाड़ीन जाई रो हूँ कि पाणी मत ढोरजो, काले बहुत बुरो समय आगा, देखजो। मारू बेटू, मने ही काटू पाणी कम ढोरो। का वाते कम ढोरा? पैसा दे ना। नानी, ले थारो ओटो धोई दा आपणे साल। कई काकी, ऊ जो आदमी थो नी, ऊ सही कही गयो। काले पाणी किल्लत पड़ी जावे, तो मां न्या पीवा रा फोड़ा पड़े। अणती मु जाई री मां मामोसा रे वटे। या नानी भी वणा सारे लाग गई, वेंडा पैतर काम कर री आई। ए पाणी के कम पड़ रू कई, समुद्र कतरा भरिया थका है? सुनो, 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 गांव वालों, हमें बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि कल से पानी बंद हो जाएगा। कम से कम 4-5 दिन में एक बार नल चलेगा, इसलिए सब अपना पानी बचा के रखें, कोई अपना पानी वेस्ट ना करे। मन तो 100% विश्वास है, या साजिश नी वण लोक री है। मैं कई पाणी ढोरवा ती बंद नी वई री, अणी वाते वणी ये यो नाटक रच्यो, पर मु पाणी ढोरती बंद नी होऊंगा, रोज रोज नल आगा। अरे यार, एक दन वई गयो, आज मोटर का वाते नी साली। मन लागी रू सही मोटर खराब वई गी, पर नी, काले न काले पाणी आई जागा। आज तो मन ओटलो धोणो पड़ेगा। का आज तो मारू पीवा रू पाणी भी खत्म होई गयो। का जस तो फेर ऊ सही कह रो तो रे। आज तो मन पेला नगे नी पड़ी और मैं आज पाणी ढोली दूं। मने आज नगे पड़ी पाणी की कीमत कई वे। अबे माकन पीवा रू पाणी भी कोनी। कई करू यार, अबे मु क्या ती लाऊं पाणी? कायो भाभी, रोई का वाते रा? सरपंच साहब, मने माफ कर दो। मैं वन दन पाणी कीमत हमजी कोनी और नरू पाणी ढोर्यू। आज मारे घरे पीवान भी पाणी कोनी। मने थोड़ू सुक पाणी दे दो पीवा वाते। कायो भाभी, कई वयू? दादा, मने माफ कर दो। मैं वन दन थाणा ने हरकई हरकई कह दू पैसा लालच में। आज माकन पीवान भी पाणी कोनी, थोड़ू सुक पाणी दे दो। मैं तो पहला ज कीधु थी जीजी, पाणी किल्लत पड़ेगा। तो दोस्तों, आपको इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है कि हमें कभी भी पानी बर्बाद नहीं करना चाहिए और पानी की जरूरत को समझना चाहिए और मेरे जैसे बिल्कुल भी पानी नहीं बिगाड़ना चाहिए। यह केवल एक काल्पनिक घटना थी। कृपया पानी का दुरुपयोग ना करें। जब बरसात हो तो वाटर हार्वेस्टिंग कीजिए, जिससे पानी की उत्पत्ति ज्यादा होगी। Thank you. Thank you.